Ngo Hui Tama Godak Duin Pol namlolok ke Kamle district, Arunachal Pradesh. Ngo Ab Tin la Ibu Chin buni ga duyam ne hutan ne. Ab menyi kenye Ab Tin la Ibu Chin bunyo sibok peba sin ne. Sibok gam pela kulngui am nuk ne pela duk nama Ab Tin ga udu am ne gagak tala Ibu Chin gam chin gagak yada. Ab Tin gam gado galo gagak. Ibu Chin gam guchin gagak tala. Imik moromo ngui udum puluk terla Ab Tin usu nyore nama. Ab Tin ga usu nyore ro, Ibu Chin ga umduk kam ne Ab Tin ga ngui udu ho umluk jitla tin ne dek sulsim debem. Am dur la dorak buny kapa ne dur dorak ke Ab Tin ne. Mempa tela Ab Tin nok ke udu e, Ibu Chin umduk kam umluk gai balam. Ab Tin ho udu am ne guk gaga duk baham na Chin na nyi ke nyi mam tal guk gaga da baham na. Mo am makatuk na ma tana tana di thada de do. Bana bana son gaya ta dom. Ibu Chin na chikka chi ya mengka luk li Chin chin hengap lelen lukla. Udu am kaba lele lukla kal duk nama. Kal dor kom na Ab Tin yom muksa de. Udu am guk gaga duk ba. Me na taga tang usiong yorop kun bo. Taga tang usiam imi go nyuluk kunama moromo. To taga tang ma bugrop kun bo Chin ga jen bamdam. Bugri tukla jen bamdam uma mongap dabam na. Chin hukup halek la umam le mangap debe. Mot tanam hauku bhalek la anye gorit tao Ab Tini. Chin ga udu ham ne nu ba, nu ga udu, Chin ga umduk umlung namam Ab Tin ba. Chin ba, am guk gaga tukula oka kalo ngui dala kujo am no bo. Ab Tin gam tak pala daro. Chumdik umlik manam am ne Ab Tin tak pala dotla. Pa am man na ok dudik pa am ma daba am na. Ab Tin buk bapak la buk kunam ma Chin na ok emo emo dot butir am ne. Nu chumdik umlik namam. Dak nik nang go am na bo. To Chin gam tak puya daluk la duk nama nu ga chumdik umlung namam dup sut kula Chin uchi karop lukla Chin wasit kik na la am no bo. Nuam men sang ne so sen ta tukuam. Bu ok amel sen kod kuba. Sen ta la suji an bogda. Tub tui tupum turup chumdik don bo mulu. Chin ga sen ta la Chin ga chumdik am nan bogda. Tub tui ga tupum turup ga chumdik ga dog damma. Poti Chin na alo wan sit kula. Tosir kuam Chin ne semalik duk ma gda git mulu so. Semalim da mam. Pumin pot sumoro mulu ok semalim da mam. Chumdik don bom digbin rem pam na bo semalim da mam roku. Chin na yol semali trik ni dam. Bagrop, bakar lala lukla gda git so. Bag re kun bang na bo tui pa koki. Chin ne se bang na ne midir, midir osok gda git mulu so bakar luk bag la. Bag re Chin ne bakar lai la. Chin ga tachor yok dak nama, nisin nemu. Ngul ga sija ga dapa suk da nam dudik bo, tukuk ta. Chin ga tachor yok dak namam le katak ba dan bo ha dudik gam. O Chin kod da akar akar go ne, oke do, patar do, ha Chin ne, hutu la dun ga kam, ga kha. Oke kod da patar gam ma, nisin nemu bung marid na. O su moro minya kun ma Chin ne, so geda ged so semalik duk ma is ilik kok debrik ma. To ham nubo tolo nisin nemu bukma kok tolo simam to li to. Dibi ham tukula Dibin Puru Gua yorda tolo baglan ikla Chin ga simam lik nama. To ta Dibin Puru Gua yorda nama nisin nemu hirma dana. Chin ga semalik. Hamot kola si Chin atta Ab Tin Chin atta amba dukup sumlukla. Chumdigam dukup sumlukla sim puknama. Attam si simam puknama. O Ab Tin la Chin bun rinam duya habo.